ဂီၤလၢအဂ့ၤ, နံၤလၢအဂ့ၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခဲလၢာ်. တနံၤညါန့ၣ် အဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါန့ၢ်သုတၢ်ကစီၣ်တစဲးဖိမ့ၢ်နီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢသုးက့ဃုတကပၤ, ဒီးပထံၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးလၢအဝဲဒၣ် Cobra မ့ၢ်နီၤ, Cobra သ့ၣ်တဖၣ် အဝဲသ့ၣ်ထုးထီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်တၢ်ဒုးအကစီၣ်လၢတနံၤညါအံၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးပထံၣ်လီၤဝဲဒၣ် တနံၤညါအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးလၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ဒုးကဲထီၣ်လၢ အဝဲဒၣ် မြဝတီ ဝေါ်လီ အဝဲဒၣ်ကျဲအဖီခိၣ်တကပၤမ့ၢ်နီၤ, အဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးလၢ တောင်နီကျေးရွာ အဝဲသ့ၣ်ကိးဝဲတၢ်လီၢ်မံၤန့ၣ်ဒ်န့ၣ်, လၢအဝဲဒၣ်ကစၢၢ်ခိၣ်တလူၢ်မ့ၢ်နီၤ, အဝဲဒၣ် ပယီၤသုးလၢအဟဲ အဝဲပကတဲလၢဟဲဖးအိၣ်ဒၣ်ကျဲ အဝဲဒၣ်ဟဲကၠီၣ်တလၢကျဲသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ. တနံၤညါအံၤန့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် ဒီးပှၤလၢဟဲကၠီၣ်တလၢဝဲဒၣ်ကျဲသ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပယီၤသုးလၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တပ်မ 44 အစုတီၤဖီလာ်, အဝဲဒၣ် နံၣ်ဘျူးဟး 443 မ့ၢ်နီၤ, ကီၢ်ကုရံမူ, ဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးလၢ ခမရ 104, ဒီးအဝဲဒၣ် KNLA သုးရ့ၣ် 27, အဝဲဒၣ် Cobra အသုးမ့ၢ်နီၤ. အဝဲဒၣ် လၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် သုးဒ့ခံမ့ၢ်နီၤ, သုးကျိၤသုးဒ့ခံ, ရောင်နီတပ်ခွဲမ့ၢ်နီၤ, ကိးဝဲဒၣ်လၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် Federal Wing အဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ, တနံၤညါလၢ 26 သီနံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ် လဲၤခး လဲၤတၢၤလီၤဝဲဒၣ် drone လၢကစၢၢ်ဖီခိၣ်မ့ၢ်နီၤ, လဲၤတၢၤလီၤဝဲဒၣ် drone လၢဒုၣ်ဒါအိၣ်တၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးခးဝဲဒၣ်ကျိဖးဒိၣ်, တနံၤညါဒ်ပသ့ၣ်ညါအသိးလီၤ, အဝဲဒၣ်တၢ်ခးလိာ်သးအိၣ်ဒီတနံၤကျၢၤလီၤ. အဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးလၢဒုၣ်ဒါတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ ဒီးတၢ်တအိၣ်လၢကဟဲဟံးက့ၤဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်လၢသုးက့ အဝဲ သ့ၣ်ဘိဘိတကပၤမ့ၢ်နီၤ, တနံၤညါအံၤန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢပယီၤသုးတၢ်ကလုၢ်လီၤလၢကဘၣ်က့ၤဟံးက့ၤဝဲဒၣ်, ဒီးသနာ်က့န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါလၢတနံၤညါအံၤ တၢ်ခးလိာ်သးဒီးတၢ်လဲၤတၢၤ drone သ့ၣ် တၢ်ခးလၢစုဘျၢ ဒီးကိးနံၤဒဲးအဃိန့ၣ် ဒ်ပသ့ၣ်ညါအသိးအီၤ တနံၤညါန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဒုၣ်ဒါဒုးအတၢ်သံတၢ်ပှၢ်အါ, သနာ်က့န့ၣ် သံထဲလဲၣ် ဘၣ်ဒိထဲလဲၣ်အီၤဒုးန့ၣ် အဝဲဒၣ်တၢ်တဲလီၤတံၢ်အီၤတန့ၢ်တဘၣ်, သနာ်က့န့ၣ်လၢ တၢ်အိၣ်သးတနံၤအံၤအဖီခိၣ်အီၤဒုး ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ Cobra အသုးထုးထီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ် လၢတနံၤညါအံၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲမဟါကၢၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ် တၢ်ခးလိာ်သးအိၣ်စ့ၢ်ကီး ဘၣ်ဃးလၢ ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ်သုးက့ဃုလၢ Cobra တကပၤမ့ၢ်နီၤ, ဒီးကိးဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးလၢ အဝဲဒၣ် တောင်နီကျေးရွာ, ဒီးလၢတၢ်လီၢ်ဖဲမဟါကၢၤတတီၤလီၤ ဒ်ယနၢ်ပၢၢ်အသိးန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တပ်မ 44 အစုတီၤဖီလာ် ခမရ 104 မ့ၢ်နီၤ. အဝဲဒၣ်ဒုးကဲထီၣ်သးလၢ အဝဲဒၣ် Cobra သုးရ့ၣ် 27 အဝဲဒၣ်တၢ်ခွဲးနံၣ်အံၤလီၤ. အဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ် ဒုးသကိးတၢ်လၢ အဝဲဒၣ်ပကတဲလၢသုးပာ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ, လဲၤခးဝဲဒၣ် ပယီၤသုးလၢ sniper မ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢတၢၤလီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢတၢ်ဖီခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အဃိန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ ဒုၣ်ဒါတကပၤဒီးသံဝဲဒၣ်သၢဂၤ န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဘၣ်တၢ်ပာ်ပနီၣ်အီၤ ဒီးဘၣ်တၢ်ထုးထီၣ်ဖျါထီၣ်အီၤ လၢမဟါကၢၤတနံၤ အဝဲသ့ၣ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်ပှၤအါဂၤသ့ၣ်ညါဝဲအသိးလီၤ, သုးက့ဃုဒီး ပယီၤတၢ်ဒိးကျဲၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကဟဲက့ၤဟံးက့ၤဝဲလီၤ. ဟဲက့ၤဟံးဝဲအီၤဒုးန့ၣ် ယနာ်လၢ မ့မ့ၢ်လၢယဲယၤတဂၤဒီး ယနာ်လၢတန့ၢ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, တန့ၢ်ဘၣ်. ကဲတူၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် ကအဂီၢ်န့ၣ်တန့ၢ်ဘၣ်. မ့ၢ်တဟဲမၤတၢ်ဆူၣ်ဆူၣ်ခီၣ်တကးဒ်သိးဒီးတၢ်ဖီခိၣ်ဘၣ်ဒီး မၤတန့ၢ်ဘၣ်. မ့ၢ်ခးဝဲဒၣ်ပထဲလၢအကျိဖးဒိၣ်ဒီး ဟဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအသုးဒီး ယဆိကမိၣ်ဒီးတဃၣ်ညါနာ်က့န့ၣ် အတန့ၢ်ဘၣ်, အဒုးဝဲဟဲထီၣ်ဝဲတန့ၢ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် နာ်က့အီၤဒီး ပတၢ်ပဒုၣ်ပဒါတဘူၣ်ဘၣ်, ဒုၣ်ဒါနာ်က့စ့ၢ်ကီး ပပာ်ဆံးဝဲသ့ၣ်တသ့ဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်နာ်က့န့ၣ် အိၣ်ဒီးခိၣ်နူာ် ဒ်သိးပခိၣ်နူာ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. သနာ်က့အီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒုၣ်ဒါတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအိၣ်ဒီးကရဲၣ်ကျဲၤဝဲ, ဒီးပဝဲဒၣ်မ့ၢ်လၢပဝဲဒၣ်သုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အီၤဒီး ဒ်ပတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်အိၣ်အသိး ပကခီၣ်ဆၢ ဒီးဒုးဖျီက့ၤအဝဲသ့ၣ်, မ့ၢ်သ့န့ၣ် ပကလဲၤဒုးဖျီအီၤတုၤလၢဝ့ၢ်ပူၤ တၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်ညါ. သနာ်က့န့ၣ် ခီဖျိလၢတၢ်အိၣ်သးတခါအဖီခိၣ် လၢဝဲဒၣ်ဟီၣ်ကဝီၤဖဲန့ၣ် ခီဖျိလၢဒုၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ် ဟဲဟူးဂဲၤအါအဃိန့ၣ် ပဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဒီသဒၢက့ၤဝဲဒၣ် လၢအဝဲတနံၤညါအံၤမ့ၢ်နီၤ, ဒီးတနံၤညါစ့ၢ်ကီး ကဲသိးသ့ၣ်ညါအသိးလၢ တနံၤညါတၢ်စူၤဒီနံၤလီၤ. ဖဲခိၣ်နၢ်တဂၤ ဆၢန့ၢ်ယၤတၢ်ကလုၢ်ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ခးလိာ်သးအိၣ်ထီၣ်ဒီတနံၤတခါအဖီခိၣ်န့ၣ် တၢ်စူၤလီၤသီၣ်ညါပြၢပြၢပြၢ, သနာ်က့အီၤဒုးန့ၣ် တၢ်ကလုၢ်အီၤဒုးဒီး ပတဒိကနၣ်သုလၢၤဘၣ်, ဒီး update သ့ၣ်တဖၣ်အီၤဒုးဒီး ပကဟံးန့ၢ်က့ၤလၢအဝဲဒၣ် Cobra page, Cobra အတၢ်ကစီၣ် အတၢ်ကွဲးအပူၤန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်သ့ၣ်နီၣ်ပပှၤကလုာ်တၢ်ထုကဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ပကတဲသ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးအဂၤတခါဒုး လၢသုးက့သၢတကပၤမ့ၢ်နီၤ, လၢသုးက့တၢမ့ၢ်ဂ့ၤ, သုးက့ခံမ့ၢ်ဂ့ၤ, အဝဲသ့ၣ်တၢ်ဒုးမဲာ်သၣ်မ့ၢ်တထုးဖျါထီၣ်ဘၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဒုးကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဃ့ၢ်မှံဟးဖျိးဝဲဒီဒူၣ်, ဒီးလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤစၢၤလၢပဝဲဒၣ်, အဝဲဒၣ်ပှၤလၢအသးအိၣ်မၤစၢၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ, အါတက့ၢ်အီၤဒုးဒီး အဝဲဒၣ်ပှၤကညီဖိလၢအိၣ်လၢကီၢ်ချၢသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးပသး ဘၣ်မနုၤလဲၣ်ပလဲၤခီဖျိဘၣ်တၢ်လၢတဂ့ၤလၢဘၣ်ဃးလၢဒုၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်မၤသံမၤဝီဝဲအါတလၢအဃိန့ၣ် ပနၢ်ပၢၢ်စၢၤဝဲဒၣ်ကမျၢၢ်ဖိလၢအိၣ်လၢထံလၢကီၢ်ပူၤ ဒ်သိးဒီးကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤအဂီၢ် ပဂုာ်ကျဲးစၢးထီဘိလီၤ. ပမုၢ်လၢ်စ့ၢ်ကီးလၢသုကမၤစၢၤအါထီၣ် ဒီးဂုာ်ကျဲးစၢး အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်တၢ်မၤစၢၤအါထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ပတဲဒုးသ့ၣ်ညါအသီတဘျီကဒီးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးလၢပတဲဒုးသ့ၣ်ညါအသးတၢ်ကစီၣ်ဖုၣ်ကိာ်လၢတနံၤညါန့ၣ်လီၤ.